Le, i gamsung ah natna zat chuam chuamte haw ziakin i doi gual tak in Khristiante haw i kipawlkhawm thei nai pua. Hilele hunte haw chia zel in nute nikhua ti la mat sek uh, Mother's Day i tung kit ta. Ziaziak ah chun Pathian thu kipawlkhawmna nei kit dingin kisingsa i hi. Pathian min ah i kipawlkhawmnate haw Pathian lopina a chan theina ding leh Pathian thu a holimpina i chan theinau hina dingin pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma it tâk Pathian, bel tâk Pathian ka nei zu, la min lopi chu a hin la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding lai, nangma'n lei hepi ma ma zing a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah gitlo ngaidamna chang ah gehen meidil ah pat hukdamna changte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni ni khat ka hinnau lei bel ah piakte haw nangma min ah kipawlkhawm thei dingin hun pha phat pha lei siam piak a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, la chate haw mun khat ah hung taikhawm in, la thute ngaithakhawm in leh nangma chawihoina late sakhawm theilo maleng un le mediate haw mangcha in la thute haw genzâk zel ding leh ngaitha zel dingin ka kisingsau a. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu gen inlang, keima gentu in la thutakte bepcha ka gen daw ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah, ka hinnau siamphatu ahi thei ngaina ding nang in ka leng ua ei panpi in, ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni Mother's Day ahina tawh kiton in i Bible châng têl ding un Peter lekhathot pakhatna bung thumna, châng 1 a kipat châng 7 tiang saupi hung sim ing ka tin, hilele châng khatna sung hi va gen leng ka nuam a, châng 1 a kipat a châng 7 tiang hung sim ing ka. Peter lekhathot pakhatna bung 3 châng 1 a pat châng 7. Zia gual ma chun nang uh zite haw, la pawsalteu thu thu'n um un; tichun khenkhat in Pathian thu ginglo maleu, thugen hilo in la toidan un zo thei inlau, laudan thiam ah la toidan uh chu hun mu ding ahiu. La kicheinau chu pawlam kicheina, samphêkte, sanakhite, sil le chênte hilo in, lungthim sung lam ah mihing kisêl gu, lungthim thunuaigolna leh nunnêmna puan silsa theilo ah kicheina hi zaw hen; zia chu Pathian mitmu in a lul ma ma hi. Zia gual chun malai numei thiangtho, Pathian gingte kha le a pawsalteu thunuai ah um in a kichei zaw sek ui. Sara khan Abraham chu Lalpa ti'n a thu a mang hi. Thilpha hi ah thep lau ah la um lo ua leh Sara chate hi'n lau. Pawsalte haw, zia gual ma chun numei chu bêlkêk vak zaw leh hepina hinna gochanpite ahiu he zing kawm in chawihoi un; tichun la pauchapnateu dâl in um lo ding ahi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. Nute nikhua a hung kipatnate haw leh a hung kipat dante haw hi a tângpi in i he vek tau a, matdan chuam chuamte haw'n i mang u. Nute chawihoina um leh, chawihoina ni hileh, ni khat bêk hi um leh ti doina ziak ah a la kipan ahi. Kuate chun chawihoina chang sek a hem i ti leh, a sep ding dawl sêm, a um ding dan he ah, a zui ding dawl zuite haw chu chawihoi in a um sek ua, amau le a kipâk ua, a seppi a umpite'n le nuam a sa sek uh ahi ti i hechian ma ma ziang uh ahi. Ziaziak ah chun nute nikhua ah hin chawihoi tâk lo nu um pua'n a, hilele nu a mawpuakna hete chu zia man tam i Bible in a la gen. Thupil bung 31na'n a la gen, zia pha a ti kha hi ding ahi ziakin, nute mawpuakna ma gen zel ding i hi. Mawpuakna hete chu chawihoi tâk, chawihoi, nuamsa, lungdam, amau le chawihoi ah um ah kihe ahiu ti hi i hetsa hilele a vêl in he kit hitin. Châng khatna, i Bible châng simnau châng khatna chun, zia gual ma chun, a ti a bul ah chun. Zia gual ma chun a hung ti ziang hi bang a genna hi di aw ti hi ngaituana tampi ei pe thei a. Zia ding ah chun i vak et ahileh, bung nina châng 13 ah kipat a 17 tiang hi i sim ahileh ei gen chian ma ma ziang a. Government thuneite thu i mat gual un, i pawsalteu thu mang hi tiu, zite chun pawsalte thu mang hen, ti hi a gennopna ahi. Zia gual ma chun a ti ah chun, government pa ei uh gam ah vaihawmpa Modi in a gen gen i zui u. Natna del mang ding ah, bêlte haw, khutte haw bet git ding, khet git ding, candlete haw det ding a ti le bawl zing tampi ki um ahi. Chu a sei ka ti puai. Ahiloleh thil chuam chuam, lockdownte haw leh thil zat chuam chuamte a hung puang a, zui ziang ngai kizui zing. Paisate haw le a hung sâng a, zui ziang ngai kizui zing. Zia gual le va chu government pa thu i mat gual u, nute haw zite haw chun pawsalte thu mang u hen, zia gual ma chun zui u hen a tina ahi ti a kichian a. Zia bep chu hilo in a ban i sim ahileh, i chung ua vaihawmte thu i mat gual un pawsalte thu mat ding ti bung nina châng 18 ah kipat ah 20 tiang i sim ahileh a gen kit ahi. Suakte haw'n a pute haw a za gual u, sepaite haw'n a sapte haw a za gual u, zite haw'n pawsalte haw za ding, ti chu i Bible in ei la zilsakna ahi. Zia bep chu hilo in a gen, a gen belap zelna chun, châng 21 bung nina, Peter lekhathot pakhatna bung nina, châng 21 ah kipat ah 24 tiang hi i sim vang vang ahileh a gen chu, i Lalpa Jesu Khrista'n Pathian thu a zuina leh Pathian ah a kipiak zawna gual ah khun, zite haw chun pawsalte in kipe zo u hen, pawsalte thu mang u hen, ti in ei la gen, ei la zilsak ahi. Zia gual ma chun, zite haw chu pawsal ah a kituklut ding uh ahi. Government thuneite ahiloleh i chung ah vaihawmte ahiloleh Jesu Khrista'n Pa Pathian thu a mat gual ah a zui ding uh ahi kiti i Bible in ei ti ahi. Ahinla, zia gual chu hi ziang ding pi chu, ti ah hetthiamlo thei leh kilawm khop in a la um ahi. Ahin, phatakcha i sut det det ah, i sui det det ahi chun, Pathian in numei hi bang ding ah ei siam ahi em ti phatakcha i hetchian ahi chun, zia chu thil haksa hilo ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Pathian in numei a la siamna ziak chu Thilsiam Thu bung nina ah hin a la kigen chian ma ma zing a. Thilsiam Thu bung nina, châng 20 ah kipat ah 24 tiang, 22 tiang ah chun, chutichun Adam in gancha zosiate, chungleng vachate leh gamsa zosia chu a min uh a sak chiat ta'n; himaleh mihing, mihing â ding ah chun a panpi ding, a kithuapi ding, a kilawm a um him him puai. Chutichun Lalpa Pathian in pawsal chu tui tak in a imutsak a, a imut kâl in a nâk gua lak ah pakhat a la dok a, zia mun chu taksa phe in a hukdim ta'n. Lalpa Pathian in pawsal ah kipat a lâkdaw nâk gua chu numei in a siam a, pawsal kiang ah chun a hun pui tai, a ti. Numei chu pawsal kithuapi ding ah Pathian in a siam ahi dan. Adam a imut kâl ah numei ama kithuapi ding hung piang ahi dan i Bible chun ei gen a, i mu chian ma ma zing u. Zia i vak simnau ah chun thuguk khat um ahi. Zia thuguk chu bang ahi em i ti ahileh, zia hi ahi. Pawsal Adam imut kâl ah Evi hung piang, a hung siamna ah chun a thuguk chu zia hi ahi. Pawsal chun Khrista a etsak a, numei chun kochuam a etsak ahi, ti i hetmil lo ding ahi. Khrista hung thina ah khan kochuam hung piang ahi ti chu i mu thei ahi. Ngaitua leu chin, Evi Pathian in a hung siamna ding ah hin, bailam tak in a siam thei ahi. Um hen ti leh le um zing ding ahi. Ahiloleh, Adam chu imu sese lo in le Pathian in Adam ah kipat chun le a siam thei tham ahi ti i heu ahi. A leh bang ziak ah imutsak sese ahi diam ti haw ngaituana a um a. Pathian in thil a siam ah hin ngaitua leu chin, mawk siam ziang lo ahi. A thil siam zosia hi umza nei tak in a siam a, etsak nei, tup nei in a siam chiat ahi ti i hetmil lo ding ahi. I gen tâksa gual ah chun, Evi a hung kisiam dawna chu Adam imut kâl a kiti sese a. I gen gual ah chun, insung ah chu pate'n Khrista hina, pa hina, i mawpuakna Khrista hina suklat ding. Chuleh numeite chun kochuamte hina suklat ding. Zia chu i Bible in ei zilsak nuam chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian, ti tin a diak in Khristian numeite chu bang gual in a um em? Numeite hina chu bang gual ahi em i ti leh, i Bible in ei genna chun Timothy thotkhatna, bung khatna châng 13 lam khu i sim ahileh, Timothy thotkhatna, bung khatna hem bung nina hem ka hekhial thim a, vak sim hitin, vak en ka tin. Timothy thot nina hi zaw in ka he, bung 2 Timothy, hung sim ing ka, Bible châng in hung sim ing ka, khuti lo leh dan leh confuse ka len buai um intin. Timothy thotkhatna bung 2na châng 13 ah hin hitin a kizik a, a masa'n Adam, zia nung ah chun Evi siam ahi ngal a, a ti chu. Numei chu pawsal ah kipat siam ahi ti chu a kigen chian ma ma ziang a. Zia bep chu hilo in, numei kiti chu pawsal zaw ah, pawsal kisiam masa, zia zaw chu numei hung kisiam ahi ti chu a kichian ma ma ziang a, i Bible in a vak genna ah chun. A masa'n Adam, zia nung ah chun Evi a hung ti ahi. Pawsal kisiam masa, a zaw chun numei kisiam ahi ti chu i Bible in ei gen a, het ding poimaw um ahi zia tak ah chun. Zia ban ah chun i Bible mun dang ah i sim kit ahileh, ei gen kit chu, numei chu pawsal ah kipat siam ahi, a la ti sese a. Korinth thotkhatna, bung 11na, châng 8na tawh châng 9na ah chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Pawsal hi numei ah kipat siam ahi pua'n, numei vang pawsal ah kipat siam ahi. Ziaziakchun vansawlchâkte ziakin numei chun thuneina suklatna ah a khuk diu ahi, a ti. Puan khuk ding thu kha hung gen zom a. Pawsal chu numei ah kipat pawt ahi pua'n, numei vang pawsal ah kipat pawt ahi. Pawsal hi numei ah kipat siam ahi pua'n, numei vang pawsal ah kipat siam ahi, a hung ti chu. Numei chu pawsal ah kipat siam ahi ti a gen chian ma ma ziang a. Zia ban ah chun numei chu pawsal lopina ding ah siam ahi, a ti chu. Châng 7na, Korinth thotkhatna bung 11 châng 7na chun, pawsal chu Pathian kibatpi leh lopina ahi ziakin, lukhuk khuk ki hen, numei vang chu pawsal lopina ahi, a ti chu. Pawsal lopina. Numei chu pawsal lopina ding ah siam a la hi ahi. Ziaziak ah chun lopina ding ahi chun, ahi ding dawl, a mawpuakna a sep ding, a sep khâk ahi chun, chawihoina sâng pen chang tâk, chawihoina sâng pen chang leh a lungnuam, a nunnuam hi ding ahi ti i mu thei ahi. Ziak ah chun, nute haw'n, numeite haw'n hetmil lo hial ding ah pha chu, khatna dingin, pawsal zaw ah siam ka hi, pawsal tawh kibang theilo ding ka hi. Kei chu pawsal zaw ah siam ka hi, pawsal ah kipat siam ka hi, pawsalte lopina ding ah siam ka hi, ziaziak ah chun pawsal tawh kibang theilo himhim ding ka hi ti hi het ding. Pawsal chung ah vaihawm theilo ding ka hi, ti le het ding. Zia chu numeite'n kihet chiat uh hen lang, kihet chiat in um thei ta le hin chu, khawvel ah buaina tamtak mai hi bei mai dingin taksan um hial ka sa ahi. Nang un bang ngaidan la nei diam uh ka he puai. A vêl in gen le hin, pawsal zaw a siam ka hi, pawsal ah kipat siam ka hi, pawsal lopina ding ah siam ka hi. Ziaziak ah chun pawsal tawh kibang theilo ding ka hi, chuleh pawsal chung ah vaihawm theilo ding ka hi, ti hi numeite'n he ta bang leu, zui ta leu, buaina tamtak mai hi bei mai dingin taksan um ahi. A chuti lo ahi chun, pawsal dinmun hung tu ut intin uh, zia tak chuleh insung ah chu a buaina kiti chu a kipan hi ngal mai ding ahi. Ut leh da thum hilo, buaina chu hung kipan mai ding ahi. Nute'n mawpuakna lak lak ah mawpuakna sâng pen leh lian pen ah a nei ding uh doi um ka sak chu, pawsalte hi a masa pen, husband first a tiu khu maw. Zia khu numeite'n nei thei leu, pawsal chu kipâk intin, chawihoina, nute chawihoina kiti chu nisin hun sin in um thei mai dingin ka taksang ahi. Chun, insung nuam i ti chu hung um mai dingin taksan um ahi. Numei tamtak mai in a kinepnau chu a pawsalte un panpi ding, kithuapi ding, a bawl lam lam uh support mai dingin a kinêm sek ua. Ahinla Bible in ei zilsakna i et ahileh amau chu pawsal support ding, pawsal kithuapi ding hi zaw. Zia chun a buai um khat chu um ahi ti chu a kilang ngal mai ahi. A hoi a pha chu numei gen hile le zui tham hitiu, pate'n le bawlpi tham hitiu. Hile le vaihawmna zosia, thuneina zosia kha numei in a hung lâk guat ah, a puitu pen a hung chia guat tak leh siam i hinau kha a hung kile bul tak leh thil diklo chu um ahi ti chu i he thei ahi. I hetmil lo dingin pha ma ma zing ahi. Pathian in a thilsiam zosia a um ding dawl a um leh dik ahi. Pathian in ei siamna ah hin, etsakna ding ah chun, i nâkkui hi, i hi tâng tak leh i naptui hung luang luang ziang pen chu a luan lona dingin ti in, a chunglam nga'n siam ta leh a nuam diam, a dik thei diam? Nuam lo hial intin, dik le dik theilo ding ahi. Zia gual deu ah chun, siam i hina pen uh kha, i mawpuakna pen uh kha, siam i hina pen tak cha kha ahi bang tak in chia leh dik intin zang ding ahi ti chu gen tam ngailo in het thei in um ahi. Kochuam hin Khrista bang gual in i kithuapi vem, bang gual in i panpi vem ti hi, zia gual ah chun numeite chun pawsalte chu a panpi ding uh ahi, i Bible in ei ti ahi. Kochuamte'n bang gual in thupi leng le Khrista thuhil theite kihilo ahi. A thilsiamte i hiu, i kipatnau ahi. Ziaziak ah chun ei thu thupui guat thei hilo ahi. Zia gual deu ah chun nute'n siam i hina, i mawpuakna cha kha zui dik le hin, Pathian thilsiam ahina bang tak chun zui kha le hin lamzang ding ahi. Panpitu ding ah siam hina ah chun panpitu kiti hi Hebrai pau ah chun ezer a kiti. Zia hi thumal thupi tak mai ahi. Sam number 33-na châng 20 haw i sim a, Sam number 70-na châng 5-na lam haw kha i sim ahileh, Pathian ei panpipa ahi dan, lungmuan a um dan, zamna ding umlo, tizatna ding le umlo, Pathian ei panpi ahi ti het ah lungmuan um ahi dan i mu. Zia gual deu ah chun panpitu hina kha thamuantu hi ding, lungmuanna hi ding, kipâkna, suthamuangtu hi ding ah khan Pathian in numei chu ei la siampiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. A hinau a neu zawkna, numeite hina neu zawkna um chu um puai, pawsal let zawk chuamna ding le um diak puai, ahinla siam i hina pen kha ahi i gen chu. Panpitu a poimawna chu bang a hem i ti ahileh, panpi ngaipa ahiloleh panpi ngai pakhat chun ama ngen chang ah a zaw tâk lo, a hi thei tâk lo pen kha panpi ah a zaw theina dingin poimaw ahi ti chu a kichian ahi. Pawsalte hin lungleng kiti hi le neilo in, thawmhau le neilo in, amau ngen in bangcheng bawl thei u hen la, ahiloleh pawsalte chun amau ngen chang in cha le nei thei u hen lang, hitaleu chu Pathian in numei kiti hi a la siam lo mai thei ahi. Thawmhauna, lunglenna nei talo, nauhaw le amau'n kinei thei hitaleu maw, Pathian in numei chu a la siam lo mai thei ahi ti chu kichian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun Pathian in ei siamna pen kha i hetmil lo a, i chiakhial lo ahi chun, chawihoina sâng pen changtu hi inle kigel thei hitin, maw, mihing in i mawpuakna diktak i hung sep khâk tak leh, mi'n ei chawihoi lût lût lo leu le, nopsakna, lungmuanna kinei ahi. Ziaziak ah chun siam i hina, i poimawna pen kha hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau, zia gual ma chun a ti ban ah chun, Nang uh zite haw, la pawsalteu thu thu'n um un, a hung ti zomna lai ahi. Thu thu'n um un. Zia hi sapau chun submission a kiti. Submission a kiti tak leh, zia submission hina ding ah, thu thu ah um theina ding ah chun thil poimaw ma ma zing pali a um a. Pakhatna chun bang hem i ti leh, hindan ah Pathian ah kingakna, hindan ah Pathian ah kingak ziang ngamna kha a um tak leh submission, thumat theina kha a um thei pan ahi. Zia lawm lawm chu vang i ti ding um ta le le, kei Pathian in ei siam ka hi, Pathian thu thu ka hi ti kihet a, zia lawm lawm i ti pen kha le ka hi ding dawl ahileh ti ngam ah bawl ngamna kha a poimaw ma ma zing a. Zia ban ah chun thu thu ah um theina ding, submission na ding ah chun bang i ti diam, za tak ah, maw, i kisubmitna ding, i thunun ding pen kha za tak mai ah umna kha poimaw kitna lai ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng in le mun tin in a la kizikna lai te haw chu vak gen suak man ta puai tin, zia ban ah chun za tak um ka ti tak leh, vak kinial thâk zot zot ziang, bangcheng gen le le, mi lak hin, kual lak hin, ei ngen chang lak hi ziang le le, vak kinial thâk mot mot ziang, tite haw kha submission hilo ahi ti kha le i hetmil lo ding ahi. Pali ahi ka vak gen guat a. Pathumna ah chun Pathian doi lam ah khang hi a ngai a. Zia Pathian doi lam ah khang i hi theina ding ua chun, i Bible châng simna va hin, châng 3 ah kipat châng 5 tiang hin a la gen to a, dan i simna pen kha i tâng sim gel sim pua'ng ka tin. Submission i ti diam ah thununna ding ah chun châng 1 leh châng 2-na'n ei gen ahi. I kisubmitna ding, a thu i nun ding pen kha maw, i nun theina ding ah chun ei kha Pathian doi lam ah khang hi ngai ahi. Nute â ding ah i Bible châng in ei genpiakna chun, châng 3 ah pat châng 5-na ei genpiakna chun, la kicheinau chu pawlam kicheina, samphêkte, sanakhite, sil le chênte hilo in, lungthim sung lam ah mihing kisêl gu, lungthim thunuai golna leh nunnêmna, maw, lungthim thunuai golna leh nunnêmna, puansilsa theilo ah kicheina hi zaw hen, zia chu Pathian mitmu in a lul ma ma hi. Zia gual chun malai numei thiangtho, Pathian gingte kha le, a pawsalteu thunuai ah um in a kichei zaw sek ui, a la ti chu. Kicheina, Pathian doidan ah khangna, zia chu ahi. Chuleh thilpha bawl, thilpha sep nopna, thilpha sêm i ti tak leh i chung ah thute mat kha thilpha ahi. Khrista in Pa Pathian thu mat chu thilpha ahi. Kochuamte'n Khrista thu i mat uh chu thilpha ahi. Zia gual ah chun nute'n pate thu mat ding ti chu i Bible in ei la zilsakna hi kha lai zang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 6-na'n a gen a, Sara khan Abraham chu Lalpa tin a thu a mang hi. Thilpha hi ah, thep lau ah la um lo ua leh Sara chate hi'n lau, a ti. Thilpha hi. Ziate chu i khan ahi chun zia submission, thununna pen chu nei thei pan ding ihi ti i hetmil lo ding ahi. Panpitu ding chun thununna, thunun a ngai a. Zia panpitu hina ding ah chun qualification masa pen pen chu bang ahi diam ti leh, kingainiamna. Sapte'n humbleness a ti maw. Kingainiamna, eima kiletsakna um lo ah, eima kingainiamna nei kha poimaw masa pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hi tak ah hin, Ephesate bung 5 châng 22 a kipat ah 25 tiang ah hin hitin a la kigen a, i Bible châng hung sim ing ka. Ephesate bung 5 châng 22 a pat a 25. Ziate haw, Lalpa kiang ah la kituklût gual un, la pawsalteu kiang inle kitulût un. Khrista chu ama taksa kochuamte hukdampa leh a luchang uh ahi gual ma'n, pawsal chu a zi â ding ah luchang ahi ngal a. Kochuam chu Khrista thunuai ah a um gual hin ziate le bangkim ah pawsalteu thunuai in um, a um diu ahi. Pawsalte haw, Khrista'n a kochuam a hepi a, a thasâng ah a kipiakdaw gual in nang unle la ziateu hepiu in, ei la ti ahi. Zia tak Bible châng hi ka sim tak leh ka lungthim ah hung um khat chu bang ahiam i ti leh, Pathian in ziate haw, numeite haw chu Pathian in ama âng ah chu va kitulût zo, va kingainiam ma ma hi in hung mu in hileh kilawm in a um a. A ziak chu Lalpa kiang ah la kituklût gual un a vak ti sesena hin maw. Ziate haw, Lalpa kiang ah la kituklût gual un. Nute hi i gen tâksa gual ah chu Pathian in ama kiang ah kingainiam hung sa ma ma, hung sa hi nana ti chu ka ngaituana'n a um ahi. Ahinla, la pawsal chawpkân in maw, Pathian âng ah kingainiam nu hi thei ngailo ding la hi ti la hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. I Bible in, ziate haw, Lalpa kiang ah la kituklût gual un, la pawsalteu kiang in kitulût un, a ti ahileh chu, Lalpa'n nute haw chu Pa Pathian âng ah chu kingainiamna ah hung mu hi nana kipâkpi um tak la hiu. Ahinla, la pawsal chawpkân ah Jesu âng ah kingainiam ma ma gual ah kilang, ama âng ah, ama mu ah kingainiam ti um thei diak lo ding la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Pawsalte kiang ah vang kingainiam zo lo deu hung sa hina, la pawsalteu kiang inle kitulût un, a hung ti mai ahi. Bible in, la pawsalteu âng inle kitulût un, kingainiam un, a hung ti ahi. Nu tamtak thagau mi ma ma zing, ahinla a pawsal tawh kâl ah buai buai zing mi tampi tak mai um ahi. Ningkum ah khan le ka la gen kha, numei khat, zan khawvâk ah pauchap, a in lam u a chia kit phat ah chu, a pawsal tawh kina ama nungzam a um ahi i tiu kha. Zan khawvâk a va pauchap chu a sia ahi diam ti leh, thil sia hilo ahi maw. Thilpha ahi. Pauchap mi a va hi chu la, thupi chu la. Ahileh bangtidan a chu a in a tun a, a pawsal tawh kikhen ama nungzam zing maw. A kikhenna ding u va pauchap la hilo a. Ziak ah chun, pawsalte chawpkân ah thagau mi ma ma zing kiti chu um theilo ahi ti kha i hetmil lo dingin doi um ma ma zing ahi. Pawsalte chawpkân ah thagau mi ma ma zing gual i um ahi chun, siam i hina pen kha, siam i hina pen ah kha um kha talo kihi ding ahi ziak ah chun, zia chun a buaina um tei ding ahi ti chu a kichian ahi. Tunin, nute haw hung awi maw ka bang a, hilo ka hi, a hung awimaw hilo ka hi. I bitna ding ua ka gen ahi, i bitna ding ua ka gen ahi. Tulai i gam ah changkâng ta, i bitna ding ua hung gen ka hi. Khawvel ah changkâng deu deu a feminism a kiti va maw, numei group, numei pawlte haw chun Bible bang le amau â ding kisut zo tau. Pa kitina zosia'n nu ti ding maw, he maw, sapte'n he a kizik le zosia khu she zik ding a ti a, bawl zo tau ei chu. Suapite, zia gual feminism hat tak mai in khawvel a nawk lai a hin, ei lak ah nute tam tak le zia gual thâng ah chu i awkhâk ding ka lau ma ma ziang a. Ziaziak ah chun siam i hinau cha kha hemil puai tiu. Pathian in ei doina, ei siamna ziak pen kha nusia kha khai tiu ti ka lau ziak ah ka gen thu ahi. A hung awimaw hilo ka hi. I bitna ding ua ka gen ahi. Bang gual in thiam in, bang gual in khawvel hi changkâng ziang le le, Bible vang kitheng lo ding ahi, suapite. Bang gual in nang changkâng in lam, bang gual in kitheng danglam le chile, Bible in nang a hung siamna ziak pen, Pathian in nang a hung siamna ziak pen hi kisâng danglam diak lo ding ahi ti le hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun, tuni nute nikhua hin, Pathian in ei siamna a thupi dan, a lopi dan, i gendok nuam zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. A bang hile tawpna lam dingin nute hi bangkim la hi mai u. Khawvel ah hin nute itna, nute hepina sâng ah hepina lian zaw um theilo ahi. Story khat WhatsApp vêl ah khan le tampi'n a la mu ta'n la tin uh. Pawsal khat a neu lai ah a pa tawh gari accident, a pa thi ta. A accident nau ah ama a mitchang mol in a sutkhâk ziak ah a mit sia pen, a nu'n a chapa hung lian ah khawmu theilo ah a um ding a ngai ngam pua. Doctorte'n mit dang tuapiak thei ding um hileh ama â hi um thei ding ahi a ti piak ziak un, a nu'n ama mitchang a kheldoksak a, a chapa mit ah a tuapiak. A chapa chu a hung lian ta. A nu mit lang khat ah, mit lang khat bep ah khawmu, mit lang khat ah khawmu theilo chu a zachatpi thu kha tampi'n i la mu diu ka taksang ahi. A zachatpi a, school ah a va chia le le a zachatpi a, a lawite lak ziang in le ka nu ahi a ti ngamlo ahi. Teksia khua le mu theilo, kithinaw ziang le chin le hilo hem ti haw tiang in leh a ho ahi. A nu a kipat ah chia mang theina dingin lekha ha sim in a sim a, lekha sim sim ka tin ka thiam tak leh mun chuam in kichawn mang ka tin mun chuam in um ing ka, zia hi a zachat um ta luai ti in a nu chu nutsia ham a gu ahi. School ah a nu'n a va ve le le a zak chan a lai ahi. Lekha nasa tak mai in a hung sim a, aw a law ting ngei e, sepnate haw leh thupi tak a hung nei ta. A nu umlona khawpi sung ah chun in thupi tak in a chêng ta, a chate haw tawh. Zia chun a nu'n a va ve a. A nu'n a va vena ah chun a zi leh a chate kiang in, ka nu ahi a ti ngamlo ahi. A zachatpi ahi. Ahinla, a khua ah, a khawlui ah chu reunion a mang u, ziana ah chu chia kit ngei ding ah kha kisingsakna a nu'n a het tâk ziakin lekha thot ding a la zik piak a. Ka hung pang nuam ma ma in, ahinla, lupna pat ah tho zo talo ding ka hi ti ka kihe. Ziaziak ah chun a ti lekha thot pen kha a zikna khan a zik suk a, a chanchin a la zik piak ahi chu. Ka chapa, ka hun hepi ma ma la hi. La neu lai in la pa tawh gari la accident a, la pa a thi ta. Nang mitchang khat mol in a sutkhâk ziak a mitthum a la um ding ngai ngamlo in, ka mitchang ka kheudok a, nang â kitu ahi. La lawite lak in lei zachatpi a, la office la sepnate haw lak in, ka In u nasêm nu suak nu ahi, ti in het in ka um a, ahinla, Ka chapa, ka hun hepi ahi, a ti chu. Zia gual tiang ah hepina nei kiti chu nute la hiu. Thupi ma ma zing. Zia ding ah chu Pathian in a hung siam ahi. Numeite la lopinau thupi ka sak ma ma na kit chu zia ahi. La piannau insung, la pianna nu leh pa, la pianpi suapi u leh naute haw nusia in, indang in, nu dingin, insung mi dingin, cha hi dingin la hung kipan ngam u, la hung kipan u. Pathian in zia ding ah chu, zia gual ding ah chu a hung siam la hiu a, thupi ma ma, ngaisâng um tak la hiu ahi. Chate haw'n, nu ti theina laite haw zosia'n, nute chawihoina ahiloleh, He nu, ka hun hepi hi, ti haw hi, ti vai gei khâk thei ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Bangkim hi nute la hi mai u. Mi khat in lekha zikna chun hitin a hung zik a, tawpna dingin hung sim ing ka tin. Mihingte'n i hetmil lo hial ding ua pha chu zia hi ahi: Ka room sung masapen chu ka nu gilpi sung ahi, ti hetmil lo ding, a ti chu. Ka room sung masapen chu ka nu gilpi sung ahi, ti hetmil lo ding ahi. Ka restaurant masapen chu ka nu nawitui ahi, ti hetmil lo ding ahi, a ti chu. Tulai, kei le naupang cha ka hi hile le, ka chate haw leh naupang kum bangzat hem tiangte haw'n a het tâk lo ding uh hile le, kei a pat ah a lian lamte'n chu het tei tei ding ka ginchâk chu. Ka dailen bûk masapen chu ka nu phei chung ahi, a ti chu. I nute haw'n ei pai kawm un, a phei chung un ei chutsak ua, êk ei thaksak sek uh ahi chu. A thupi dan, a zik zom zelna chun, Ka school masapen chu ka nu an huan bûk ahi, a ti chu. Nute thupi dan chu zia gual chu ahi, a zik zom zel a. Ka teacher masapen chu ka nu ahi, a ti chu. Ka doctor masapen chu ka nu ahi, a ti chu. A zik zom zel a, zia a zik zomna chun, Ka thermometer masapen chu ka nu khutmal ahi, a ti chu. Thermometer ti chu khawsik a hem, khawsik lo a hem ti het theina sek chu, Ka nu khutmal ahi, a ti chu. I nute haw'n a khut un i chalki haw a vak them u, E, a khawsik e, e, a khawsik pua hi, ti haw a he thei sek uh ahi. A zik zom zel a, Ka lawi masapen chu ka nu ahi, a ti. Ei van masapen chu ka nu ahi. Ka gari masapen chu ka nu tungtun ahi, a ti chu. Suapite, tuni nute ni ahina ahin, ziate haw hi i hetdaw thak ua, nute chung ah kipâkna châng i het u, nute lungoina ding, nute lungdamna ding, nute chawihoi theina lian pen chu a thu mat uh ahi. Nute ka chawihoi nuam hi, ka nu chawihoi ing ka ti ding le bang hem ka bawl thei, bang hem la bawl thei. A thu la mat sâng ah la chawihoi theina lian zaw um lo ahi. A lulnau i het theina ding un leh, nute haw'n le a mawpuaknau leh siam ahinateu haw a hetchian theina ding un, a thu tawmchai i genthâkteu haw chu, Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, hichan chun gen ing ke, kipâk e.